Video kahange. Video au. Kalau pakai mau nggak? Wara jaro. Nci di ngaha kai. Iri bilang, Bos. Imbang. Imbang. Ada. Pila-pila, Pak. Berapa jadinya? Ayo dah. Oh, 1-0 itu je. Be ku dou ma nggahi bola. Tahan dah ni, Madrid dah. Pala pas bangun aku ke. Penalti lagi kan, Madrid sih, tapi. Hah? Ada penalti kan? Nggak masuk. Nggak. Masuk. Masuk lawan itu, ya. Oh, lawan dapat hadiah penalti. Babak pertama itu tuh, babak kedua ketiduran aku. Nah, terus pas jam 4, terus bangun lagi ku. Jam 4 bola putar anu ke, live ke. Ih, tiba-tiba ketiduran ku, menit 46 lagi, Bang. Nggak, aku skornya 1-0. Lihat, nggak ada Suarez. Masa ada main dia? Nggak ada dia. Ada. Ada ke rumah, marum. Sudah sampai sempur. Marum bodoh. Iya, jantan apa, Bang? Be, buyung mana? Itu tanah ini. Ya, serai aka di simpul. Ka Ombo aka, terasa. Lagi Honda Jab. Wara ni. Maling, ini agar nanti lagi kan. Kudu nente bis-bisan. So. Lain arah, lain tahu. Nah, kiloan. Tidak ada lagi sendiri. Jita. Tiket lah. Sudah sebagai jarak lah datar. Terus ada satu pribadi dia. Ini tahu. Nah, beringin tanya. Kai ma ede ne'e wa'u. Jadi tengah-tengah itu, Pak. Sudah nih, yang di lah. Ala, nungatangi ya, sudah nginum ngetin, ada biru. Dari. Ini kok. Ya, habis ini. Nggih, Honda kawan itu. Balik dibawa ke Guso lagi anu re. Dibawa ke Guso. Dibawa ke Honda lagi Guso itu. Dua karung ya. Nah, mana beli? Enggak belum. Terus sekali kapan. Beli lima bibit cang itu. Jangan. Hah? Pak Sabu itu deh. Tuh, tuh. Linda. Oh, Linda.